ʻIkai te u fuoloa pea mei he folofola ʻa e ʻOtua. I will not be long with the word of God. Ko e fakaʻamu ke aʻu atu e fekau kiate koe. But I want the command to reach you. Amen. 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 Tamai, mau fakamālō lahi ki he ʻAfiona. Thank you, Lord. Mo e miniti fakakoloa. Taimi kotoa pē mau maʻu e faingamālie ke vahevahe ai ʻa e folofola moʻui ʻa e ʻAfiona, ʻoku mau lau ko e tāpuaki e houa ko eni. Fai tāpuekina e tokotaha kotoa pē he pongipongi ko eni. Fakataha homau loto ki hoʻo folofola. Tuku pē ke ke hokohoko atu e meʻa ʻoku fai ho Laumālie he folofola ʻa e ʻAfiona. Fakaaʻu ki he tokotaha kotoa pē he pongipongi. Tāpuekina e tokotaha ʻoku mau kau fakataha ʻi he vahevahe folofola ʻa e ʻOtua. Tokotaha kotoa pē he pongipongi ni. ʻI he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni. Pau ke nau folofola fakamolemole, vakai fakataha pea mo au. Kosipeli ko ia ʻa Sione, vahe 8, John chapter 8, veesi ko ia hono 12. Verse 12. Sione vahe 8 veesi 12. John chapter 8, verse 12. Peesi 111, ʻo e Foʻou. ʻE lau kiate kitautolu ʻi he pongipongi ni. Page 111 in the New Testament. ʻA ia ʻoku pehē hono lau. And it says, Pea toe lea ʻa Sīsū kiate kinautolu ʻo pehē, Ko au ko e maama ʻo māmani. Ko ia ʻoku muimui ʻiate au, ʻe ʻikai ʻalu ia ʻi he poʻuli, ka ʻe ʻiate ia ʻa e maama ʻo e ʻOtua. Then Jesus spoke to them again, saying, I am the light of the world. He who follows me shall not walk in darkness, but have the light of life. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Ka ʻe ʻiate ia ʻa e maama ʻo e moʻui, fakafetaʻi ki he ʻEiki. But they will have the light of life. Fakafetaʻi. Amen. Praise God. ʻI ai ha kiʻi kaveinga, vahevahe nounou ʻa e pongipongi ko eni. A theme for the short sharing this morning. ʻOku pehē hono fakalea. It will be, Ko e maama koe. You are light. Ko e maama koe. You are light. ʻI he folofola ko eni, In this scripture, taha eni e ngaahi ako ʻa Sīsū pea mo ʻene lea. It is one of Jesus' teachings and his sayings. Ko ia ia e maama. That he is the light. Ko kinautolu kotoa pē, Everyone, whoever shall come ʻoku muimui ʻiate au, and follow me, ʻe ʻikai ʻalu ia ʻi he poʻuli. They shall not walk in darkness. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Praise God. Ka ʻe ʻiate ia e maama ʻa e ʻOtua. But they shall have the light of God. Fakafetaʻi. Praise God. ʻOku ou vakai homou fonua ni. I see your country. Lele koe he hala. When you are driving on the road, Ko e maama ʻoku ne fakahinohino e meʻa lele. The light is the one that directs each vehicle. Talu ʻeku tau mai ki heni. As, ever since I have come here, Accident. Accidents. Accident. Accidents. Accident. Accidents. ʻOku pehē, talamai ʻoku mahino e maama. But to me, it says that the light is clear. Ka lahi pē accident. But there are still many accidents. Feʻunga pē mo Tonga, ʻoku lahi lele fakapoʻuli ai. It should only be in Tonga where there is much darkness. Ko e fonua maama eni. But this is a country of light. Lele atu mimi maama meʻa kotoa te siu. Everything is enlightened. Haʻu ki he lele he hala puleʻanga. But as we journey on the government road, Ulo lelei mai pē foʻi maama ke lele. You can see clearly the light for us to go. Kāinga. People will think, tau kei lele fakapoʻuli ē. Why are we still going in darkness? ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha lele fakapoʻuli heni. Why are we still journeying or driving in darkness? Mau lele atu mo ʻOne ʻaneafi. We went with Brother Ollie yesterday. Fai pē pule he tafaʻaki he lea ange. He lele fakalelei ka matau ha meʻa. That we should drive carefully before we hit something. Ko e maʻone. Kani fakaʻuli he fonua ni te ke ʻuta ʻi he state. You understand, ever since I've been in this country. Ko e meʻa lelei fakatokanga. Hala pē ko ʻetau ngali maheni mo e hala. Tau ngali maheni mo e maama. Mahalo ko ʻetau taukei. Maybe, Ko ʻetau taʻeʻilo e meʻa fai he tēvolo. But we never know what the devil or the enemy is up to. Ka te kiʻi hila pē te tafaʻaki mo te tau lele. One mistake turn, he will come. Kāinga. Brethren, ʻOku ʻi ai pē taimi ʻoku tau pehē. There is a time when we are lost. Hape ʻoku tau falala ko ʻetau maama. Ko e fanga kiʻi meʻa ia. These are small things. ʻOku tau fehangahangai pea mo ia. That we face. Ka pehē mai tokotaha ia. And one person says, ʻE ngali lotu mo ni siana. Oh, this is unlike him, the churchman. ʻOku fakapoʻuli ia foʻi lea. He is, he is Sai pē ne mau ko ia hatai hai ne i tavai. He's easily angered. Ē, ko ia hatai hai ne mo fisi vave tai pule atu. He is easily stirred. Ko e tāpuaki ke te tali hale a mahata. It is a blessing for you to accept. Ko e tāpuaki ke fakahā e maama ʻiate koe. Yes. Show the light. He tie, ale tai e ki. Mahuʻinga ʻaupito e maama ia. The light is very important. ʻOku mahuʻinga ʻaupito e maama, ko ʻemau folau mai ko ē he vaka. The light is important even when we came on the plane, ʻEmau folau vaka ko ē ʻi Vavaʻu mo Tonga. In our planes in Vavaʻu. Kuo pau pē ke fakapapauʻi he vaka e maama ʻoku ulo. The plane must determine that the light is on. He ko e maama ʻoku ne hanga fakahinohino e hakau. Because the light is what will show the direction. Ko e maama ʻoku ne fakahinohino e feituʻu ke aʻu ki ai e vaka. It will show the direction in where the plane must land. Ke ʻilo ʻetau moʻui. You know our lives. ʻOku ʻi ai e taumuʻa ʻoku ʻoatu ʻe he ʻEiki kiate koe ho maama. There is a purpose and a plan for God for that light. Hallelujah. Te u lave ki he konga pē ʻe ua. Two small parts I will share. ʻUluaki, e taumuʻa e maama ʻoku ʻoatu ʻe he ʻEiki kiate koe. First, the purpose of the light that God has given you. Ke ke hanga ʻo tataki e kakai kia Kalaisi. That you may bring people to Christ. Tataki e kakai kia Kalaisi. Lead the people to Christ. ʻOku ʻikai ko e maama ʻoku ʻoatu kiate koe. It is not a light given unto you. Ke ke tataki e kakai kiate koe. That you may lead people unto yourself. Hala ia. No, this is wrong. Lahi e kakai he ʻaho ni ʻoku pehē. Many people are like this. Ko hoʻo maʻu e maama ʻa e ʻOtua. When you have the light of God, Ko hoʻo tataki mai e kakai kia Kalaisi. You are leading people to Christ. Ke le taimi ke tataki e kakai kiate koe. You are not leading people to Christ. Pea ke hikisia ʻi he polepole. Pea ke pehē ko e ngāue ʻoku ke malava. And you will think the work is in your effort. Ngalo ange ko e ngāue naʻe ʻoatu ko e ngāue ʻa e ʻOtua. But you've forgotten that the work is given by God. Amen. ʻI homau kolo. In our village, ʻOku ʻi ai e meʻa ki ngāue ʻe taha ai. There is another work there. Pentecostals movement there. Ke fakahohaʻa ia. But we are not concerned with the work. Ke fie maʻu ke uesia ʻi hotau loto e ngāue ʻoku tau fai. We are not to be wavered. Ko ʻetau ngāue ko eni, ko ʻetau ngāue ke langa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. We are all working to build the kingdom of God. Ko e fie maʻu ke tau fesiosiofaki. We are not here to compare ourselves. Ko e meʻa naʻa ku talaange ki he tokotaha ko ē naʻa ma talanoa. This is what I told this person that we were talking. Kapau ko e meʻa ʻa e ʻOtua. But this is it. If this is God's work, then let it go. Kapau ko e meʻa ko ē ʻa e tangata. And if ʻE ʻikai fuoloa ai. It will not be long. Meʻa ʻoku fai ʻe he Laumālie ʻo e ʻOtua. What the Spirit of God does, ʻOku tau ʻalu mei he nāunau ki he nāunau. We will go from glory to glory. ʻOku ʻikai ʻalu mei he nāunau ki he nāunau. We just go from glory to glory. ʻOku tau ʻalu ki ʻolunga. No, we are going forward. Praise God. Ko e meʻa ʻoku ou fakaʻamu ke u lave ki ai he houa ko eni. And I believe that this is what I am to speak of this moment. Mahuʻinga ke ke ʻilo ko e maama koe. It is important for you to know that you are light. Ko hoʻo moʻui ke ke tataki e kakai kia Kalaisi. And that your life is to lead people to Christ. Amen. Amen. Ko hotau mahuʻinga ia. That is our importance. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha maama ia ʻoku ʻikai ke ulo. And if there is a light that is not alight, ʻOku ʻikai hano ʻaonga ʻona ia. There is no use for it. Ko e mahuʻinga ko e maama ke ulo. The importance of a light is to be on and alight. Ko Tonga ʻoku lahi e meʻa ʻeni ʻoku lele ʻikai ke ulo e maama. In Tonga, there are many vehicles who run with no lights. Pea Tonga taimi ʻe niʻihi ʻoku lele e kasa ki muʻa. Lele e kasa. They hand out with a torch to use it. Pea foʻou mo Tonga ʻoku talanoa moʻoni. Mate maama ia. But I speak truthfully. Pea lave lahi e minisitā lāngilangi. And the minister would often say, Kapau ʻoku ʻikai ke laiseni e veeni, pea fēfē e maama? If the vehicle is unregistered. Lahi e veeni taʻe laiseni. Many vehicles are unregistered. Ko e tō lalo pē ʻa Tonga, ko e ngāue pē ʻa Tonga. That is why Tonga is important. ʻOku ou fakaʻamu ke u lele ki heni. But when I come here to this country, ʻOku te ako e meʻa lahi ʻo mou foki. You learn many things from your country. Te u foki pē mo ia. You go back with it. ʻOku ou fakaʻamu ke ʻoua te u lele mate. But I Te mau pē ke ulo ʻetau maama. We need to go with our lights on. Kapau te tau lele mate ʻetau maama. If we are to run with our lights dead, ʻIkai ngata hoʻo lavea. Not only will you be hurt, Ke fakalavea ai koe ʻe he kakai kehe. You will hurt other people. ʻI ai e tokotaha ʻosi mālōlō homau kolo. There's a person who has already passed who comes from Mau ngāue ko ē ʻi Tefisi. When we worked in Tefisi, ʻOku fakaʻilongaʻi pē ʻe he hala e fuʻu ʻakau. There is a tree that is planted in the bush. Ko e tangataʻeiki naʻe lele mai he efiafi ʻe taha. There was a young gentleman who came one day. Naʻe sio atu ki he homa mai e meʻa lele. And as he saw the vehicles coming quickly, Pea toe ʻave ke tafaʻaki ʻo tau ai He turned to the other side and made sure that the road may be clear. Ke ʻatā e hala. Ka ʻi heʻene ʻilo ko ʻene fai e ʻaho tau ko ia. He did not know that when he passed himself, Pea ne pehē ka ka hua meʻa lele. the vehicle came and went over himself. Mālōlō ai pē tangataʻeiki ko eni. And that man then died. Ka te fakaʻofa. It is a very sad thing. Ka sio ki ai. I look at it, ʻE hoko e taʻetokanga ke maumau e ngaahi laumālie. that our not taking caution Sai pē kapau ʻe lavea. spirits. Ka ko ʻene mate. It's okay that we be hurt, but Ke tau ʻilo pē ha faingamālie. We don't know if we have an opportunity to make it. Ka me tai e. Yes. Mahuʻinga ʻaupito hoʻo moʻui. Your life is so Ko e maama koe. You are a light. ʻI hoʻo lea. In your words. ʻI ho ʻulungaanga. In your actions. Ngāue ʻoku ke fai. Everything you do. Manatuʻi ko e maama koe. Remember, you are a light. ʻOku ou ʻalu au ki he ngāue heni. I came and I entered a little job here. Ngāue sima. Working in cement. Sikai. Oh, church. ʻOku ou fakatumutumu kia moutolu. ʻOku ou ʻalu pē ʻo kātaki ʻoku ou talanoa moʻoni. I'm speaking truthfully to you this morning. ʻOku ou ʻalu mo ʻeku sio meʻa ko e kapekape fakavalevale. My life is very short to see this kind of thing. Hangē ia ha lea ʻoku maheni fonua ni. The swearing and the speech. Kae fiemaʻu pē ke fakahā ʻete maama. But we still have to show the love. ʻIkai ke fiemaʻu ke haʻu ʻo tafe he meʻa ko ē ʻoku tafe. You don't need to come and then go with what other people are doing. ʻAi ke fakahā ko koe mo au ko e maama. Show that you are light. Tamai Sīsū. Jesus said, Kapau ʻoku muimui ha taha ʻiate au, if anyone follows me, he will not journey in darkness. He kae ʻalu he maama. He will walk in light. Fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua ʻi he taimi. Hallelujah. Praise God greatly. Fakahā ko e maama kitautolu. And we show that we are light. He feituʻu kotoa pē. Every place we go. ʻIkai te u ʻilo ʻe au ka ko e. I do not know of you or the place that you work, or the place that you reside. Tatau pē hoʻo toko taha. Regardless if you are one or even in many, Ke ulo pē maama. Your light is still to shine. Fakafetaʻi he. Praise God. Kāinga. Church. ʻOku fiemaʻu he kakai ʻo māmani. The people of this world need us to confirm. Ke nau fakamoʻoniʻi ʻetau lea ko Sīsū ko ē ʻoku moʻui. And we speak that Jesus is alive. ʻOku fiemaʻu ke nau sio mai ki hē. They want to see that when they look here, there is a light that shines. ʻOku ʻi ai e taimi lahi ʻoku tau lea tautolu. Many times our word goes forward, ʻOku ʻikai ke ulo ha meʻa. But there is no light. Moʻoni, kāinga. It's true. ʻOku ʻi ai e taimi lahi ko eni ko e malanga ko e toe pē ke motu e pulu. We preach to the point the pulpit will break. Tuki. Tuki. They're falling asleep. Tauria mai hoʻo lea. Ke pehē ko e fefeka hoʻo lea. Your words are hard. Ana maka pasa ke reko. But let me tell you this. Ko e ʻOtua ʻoku ʻafio. God knows our hearts. ʻI ai ha meʻa ʻoku ke fai. There's something that you do. ʻOku ʻikai ko e finangalo ʻo e ʻOtua. And it is not the will of God. Te pehē ko e pulu. Don't ever think it is hidden from you. Meʻa ʻoku ou kole he moʻui ʻaʻaku. That is what I learned greatly in my life. Kapau ʻoku ke ongoʻi hoʻo moʻui, that if you feel your life, ʻoku ke kiʻi tō lalo ha taimi. It is withdrawn a little bit. ʻOua te ke fakangalingali mai. But do not come and pretend. Haleluia. Amen. ʻOku ʻikai ke tau fiemaʻu e moʻui fakangalingali. We do not want a life of pretend. Fiemaʻu e moʻui ke fakapapauʻi ke tau ʻai e pau. We want a life that is confirmed. Kapau ʻoku ke vela pē hā. That if you are fond of Kapau ʻoku ke momoko pē hā. And if you are cold, then what? Ko e taimi ʻoku ke tētē holo ai. And then the time that you just are comfortable, ʻOua. Ko e taimi ia ʻoku ke mokemo ai hoʻo maama. ʻOku fiemaʻu e maama ke moʻui. The light has to be on. Fiemaʻu e maama ke ulo. It has to shine. Ke haʻu ko e kakai ko ē ʻaʻahi mai ki hotau siasi. That when new people come to our church, ʻOku sio he maama he faifekau. they will see, I see the light. ʻOku sio he maama he kau elders. ʻOku sio he maama he kau muimui. In the followers. Meʻa ʻoku lata he kakai ʻoku. And then people like it here. Fakamoʻoni. That you are confirming Ko e moʻui ko e maama. that your life is light. Fakafetaʻi he ʻOtua. Praise God. ʻIkai te ke ʻilo ʻe koe. You may not know ʻUlungaanga ko e feituʻu ʻoku ke ʻi ai. that the behavior you show in the place you are, Pehē pē ʻe he tokotaha mo feohi. in itself speaks to the person you fellowship with. Tokotaha ko ē ʻoku manavahē ki he ʻOtua. If you are a person who fears God. Amen. Pea pasipasi ki he ʻEiki. Amen. ʻOku ou tui ko e lea ʻa Sīsū. I believe that Jesus spoke. Kosipeli ʻa Mātiu vahe 5 veesi hono 14. Matthew chapter 5, verse 14. Veesi hono 16. To verse 16. Tuku ke ulo pē hoʻomou maama. Let your light shine. ʻI he ʻao ʻo e kakai. In the midst of the people. Kae ʻoua naʻa ke ulo tokotaha pē koe heni. Not just that you just light yourself here. Hei, ʻoku ulo ka hai. Where are you shining your light to? Tamai, ke ulo hoʻomou maama ki he ʻao ʻo e kakai. To shine your light in the midst of the people. Fakafetaʻi he ʻEiki. Praise God. Ko e taimi ʻoku ulo ai ʻetau maama he ʻao ʻo e kakai. That when our light is on in the midst of the people, Te nau mamata kiate koe. They will see you. Hoʻo ngāue lelei. Your good work. Hallelujah. Fakafetaʻi he ʻOtua. Praise God. Manatuʻi ia. Remember that. Ko e maama ke ulo atu ki he kakai. Light is to be on for the people. ʻIkai ko haʻo toki ulo heni. It's not for you to just come and be on here. Tāmateʻi pē maama. And then turn the light off. Toki ulo fakataimi lotu pē. And then turn it on when it's church time. Pehē pē ha moʻui. Is there any life like this? Meʻa ni ʻoku sai. Is this a good thing? ʻIkai. No. Haʻu pē te ulo maʻu pē. The devil will come and catch you every time. Ka ko eni. But here, ʻOku ke ʻilo source e maama. But do you know the source of the light? Kalaisi. Is Christ. ʻO maʻu ʻa Kalaisi ki loto. When you have Christ in you, ʻIkai te ke toe hela ko hono teuteu ko ē ke ke ulo. You will not need to prepare to ulo. ʻOsi ulo pē koe ia. You will shine. Amen. Hallelujah. Taimi naʻe hifo mai ʻa Mōsese mei he moʻunga. But when Moses came from the mount, Ulo hono fofonga. his countenance was on fire. ʻOku ʻamanaki mai ʻEiki ke ulo ʻetau moʻui. God is reminding us to turn on our light. Ulo pē koe he feituʻu kotoa pē. Be a light everywhere you go. ʻIkai te ke toe hela koe he feingaʻi ko ē ke ke ulo. You will not need to put effort into putting yourself on. ʻOsi e ngaahi meʻa teuteu ia heni hoʻo feinga. Make up the world. Fonua ni, fonua lahi. Te sio ki he ʻū meʻa mingimingi ʻa e toa. ʻAi ʻona. Fakatapu, te ke feinga koe he teuteu. You will try to. Kapau te ke ʻai ʻa Sīsū ko ʻene folofola. But if you put God in here to His word, ke ulo pē koe he houa 24, houa 24. You will shine for 24 hours a day. Fakatokangaʻi ʻe he kakai hoʻo ngāue lelei. People will notice your good work. Ka ʻoku ou ʻilo ʻoku ofi ke foki mai ʻa Sīsū. Because I know that the time is coming. Ngaahi fakaʻilonga ʻo e ʻaho fakaʻosi, tau sio kotoa pē he fonua ni. We see the signs already. Ko e langa ngaahi fale lalahi ua. Many buildings that are built. Fakaʻilonga ʻo e ʻaho fakaʻosi. Kuo vave ke foki mai ʻa e ʻEiki. Amen. Jesus is coming soon. Ngaahi fakalotolahi ʻoku ou feinga ke fakamanatu atu ki he kāinga. Encouragement that I want to remind you with. Ko e hā e meʻa ʻoku ta fai he ʻaho ko eni? What is it that we need to do? He ki he toenga ʻaho ko eni. In the rest of this day, fiemaʻu ke ta kei ulo atu pē. We must always still be on our light. ʻOua foʻi. Do not give up. Ka ko ia ʻoku faʻa kātaki ʻo aʻu ki he ngataʻanga. But have great patience and endurance to the end. Ko ia pē moʻui. Amen. Ko ia pē moʻui. He who is alive. Kiate au ʻoku ou tui kuo ofi ke ngata e meʻa kotoa pē. To me, I know that the end times, kapau ʻoku ngāue mālohi e tēvolo mo e fili, if the devil and the enemy are working greatly, ke te mālohi ange e meʻa ʻoku fai ʻe taua. May we do something that is more great, that we may hunger greatly for God, that we may cry to God, that we may heed Jesus' word, that we may, ʻE malava ke ta pukepuke moʻui maama. That we may hold on to a life of light, and that we may be a light everywhere we go. Talamai ʻe tokolahi kiate au. Many people say to me, Faifekau, Pastor, ʻoku sai pē ke tau ʻita? Is it okay for us to be angry? No, tang. And I tell them, ʻoku sai pē ke tau ʻita. It is okay for us to be angry. Ka ʻoua te ke ʻita ki he fakapoʻuli. But don't be angry to the point of no return. Ko e tui ko e folofola ia. I believe that this is the word of God. Sai e ʻita, kae ʻoua ʻita ke tō e laʻā. Be angry, but don't be angry to the point of silence. Ko e tō e laʻā, ko e taha foʻi maama fakapoʻuli tuʻu pē. No light can come when we are in the state of mind of anger. Fiefia ko tautolu tau ʻosi maama. Amen. I am happy that we have already had a light. Pea ʻikai ha taha ia heni fakapoʻuli vave. No one here is easily angered. Kapau ʻoku ke fakapoʻuli vave, if you are a person who is easily angered, pea toe ʻita fakamolokau, ʻoku ʻikai ko e folofola. This is not the word of God. Feinga maʻu pē ʻetau moʻui ke tau pukepuke maama. We must always try in our lives to hold on to God, that it may be a lot on at all times in this world. Ke ke ulo pē ʻi ʻAositelēlia he feituʻu kotoa. Fakapasipasi ki he ʻEiki. Give a hand to the Lord. Poini hono ua. The second part of our scripture. Ko e taumuʻa e maama, having the light, ke tekeʻi e poʻuli. Is in order to push away the darkness. Ko e taumuʻa e maama ke tekeʻi e poʻuli. The purpose of light is to deter darkness. Sione vahe ʻuluaki pea ko e veesi ko ia hono 15. John chapter 1 and verse 15 says, ʻO Sione vahe 12 veesi 46, fakamolemole. Sorry, that's John chapter 12, verse 16, please. His disciples did not understand these things at first, but when Jesus was glorified, then they remembered that these things were written about him, and that they had done these things to him. Kāinga ʻi he pongipongi ni. Church, this morning, fiemaʻu ke tau tekeʻi e poʻuli. We must push away the darkness. Amen? Amen. ʻOku ou tui ko e lea ʻa Sīsū. I believe that many words that Jesus spoke of. ʻI Sione vahe 3 veesi 19. In John chapter 3, verse 19. Malaʻiaʻanga ē. Woe unto he. ʻOku haʻu e maama ki māmani. That light has come into the world. Ka ʻoku kei ʻofa pē tangata he poʻuli. But man still loves the darkness. Kāinga ʻAositelēlia. Australians, this morning. Ko e moʻoni ko e ngaahi. It is true, this is the end times. ʻOfa pē tautolu tangata he poʻuli. Our generation only loves the darkness. ʻI heʻetau moʻui ko ē ʻa tautolu motuʻa. In the old self, the old us, naʻa tau ʻofa tautolu he poʻuli. We loved the darkness. Ka ʻi he taimi ʻoku tau haʻu maʻa Kalaisi. But when we come and have Christ, ʻoku tau hoko ko e maama. We then become light. Amen. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga ke tau fehiʻa ʻi he kakai ʻo māmani. And it's not that we have light to hate the people of the world, or not unlike our sharing Sunday school. Ko e fuʻu ngoueʻanga kotoa pē eni ʻa e ʻOtua. This is all the work of God. ʻAlu fakataha pē tea mo e uite. The wheat and the tare will go together. Ka ʻi ai e taimi te u tala e faikehekehe. Then there will come a time when we tell the difference. ʻA e maama mo e poʻuli. The light and the darkness. ʻA e moʻui ki he ʻEiki mo e moʻui ʻa māmani. Living unto God and the living of the world. Palopalema ʻoku tau nofo taha ʻo fakafaikehekeheʻi pē he sea he ʻaho kotoa pē. Problems is that we will not be able to tell the difference every day. Ko e taha ʻoku tau fakafaikehekeheʻi kakai. You and I will then determine. ʻOtua ʻoku ne ʻiloʻi mai tautolu. But God knows us. Ka ʻi ai e ʻaho te tau tala ʻo ta faikehekehe. ʻA e tangata ʻoku lotu moʻoni ki he ʻOtua. ʻA mo e tangata ʻoku ʻikai ke lotu moʻoni ki he ʻOtua. And he who does not pray sincerely to God. ʻE toki tala he ʻaho ko ia. That day will come. ʻAho ʻe foki mai ai e ʻEiki. The day when Jesus will return. ʻAho ʻe toki tala faikehekehe. That is when we will then tell the difference between ʻa e kakai ʻoku nau moʻui ki he ʻOtua. People who are living truly unto God. Mo e kakai ʻoku nau moʻui he māmani. And those who are living only to the world. Haleluia. Fie fakaʻosi pē konga ko eni, kāinga. I want to finish with this portion, church. Taha e meʻa ʻoku hanga ʻe he ʻEiki ʻo tāpuakiʻi hoku loto. One of the many things God blesses in my heart. Ka ʻoku tuʻu maʻu pē ʻiate au, fakakaukau mo hoku loto. And it stays with me always and in my mind. Faifekau. Pastor. ʻE mālohi ange pē ʻetau malanga ʻi he ʻulungaanga. It would always be stronger for us to preach on attitude. ʻI he haʻu ko e malanga ʻi he folofola. With our attitude than when you come and speak from the Word of God. Ka ko e meʻa ʻoku ne ngaohi pē ʻeku moʻui. And it's something that always Tokanga lahi kiate au. Warns me that I may always care for you. Taimi ko ē te te toki haʻu ʻo lea he folofola. So that when you come and speak of the Word of God, ka ʻoku ʻalu mo e ʻulungaanga mo e moʻui. But it goes together with your attitude and your lifestyle, then it will be powerful. ʻE lea ki he tokotaha kotoa pē. It will speak to each and every person. Moʻoni ʻaupito e meʻa ʻoku lave ki ai e faifekau. This is a true thing that the pastor says. He ko e ʻuhinga talu ʻeku haʻu ki he ʻEiki mo ʻeku sio ki he faifekau. Because ever since I came to God and I knew this pastor, Tatau pē ʻaho naʻá ku haʻu ai. It was the same the day that I came. ʻOku tatau pē ʻaho ni. And even today, he's still the same. ʻA ia moʻui pehē. That kind of life. ʻO Kalaisi ki he moʻui. That is Christ in life. Pea mana ki anga ki hake ake. And there is nobody else. ʻA taha ko e fē feituʻu ʻoku tau ʻi ai. No matter where we may go, Maʻu ʻa Kalaisi ki loto ke tau moʻui. When we have Christ in our lives, Mole e ngaahi meʻa motuʻa kotoa. Old things will pass. Tau hoko foʻou. We then become, behold, a new creation. Tau hoko foʻou. We are new creation. ʻOua te sio motuʻa. Do not see in your old self. See in the new self. Haleluia. Amen. ʻOsi fai ʻe Sīsū e fakamaama kiate kitautolu. God has already done the enlightenment in us. ʻOsi fai ʻe Sīsū e fakamaamangia ʻetau moʻui. He has already enlightened our lives. Kāinga he pongipongi ni. Church this morning. Fakapapauʻi ʻoku ulo ho maama. Confirm that your light is on. Feʻunga e lele mate. There's enough of running dead. Ke maʻu ke ulo ho maama. Your light is to be on. Tangataʻeiki. Brother. Fineʻeiki. Young lady. Talavou pea mo e finemui. Youth. Ko e lea ko ē ʻa Sīsū ko eni. The words of Jesus said, Tokotaha kotoa pē. Whoever, each and every person, ʻoku muimui ʻiate au. Who follows me, Heʻikai ke toe ʻalu he poʻuli. Will no longer walk in the darkness. ʻE ʻalu he maama. They will walk in the light. Tui pē ʻoku ʻi ai e fekau he pongipongi ni. I believe that the command has reached Kiate koe pea mo au. To you and to I. ʻOku ou tui ʻoku ʻikai ke hanga ʻe he ʻEiki ʻo fakatukutukuʻi kitautolu. That God is not, Tokanga mai e ʻEiki. He is concerned greatly for you. Mahalo pē ʻoku ʻi ai ha taimi ʻi heʻetau moʻui. Maybe there is a time in our lives ʻOku tau kiʻi lele kulokulo. When we may run a red light. Lele matemate. Or we may run with the dead light. Hanga ʻe he folofola ʻo fakatokangaʻi kitautolu. But allow the word is concerned for us. Ko e kuonga eni ʻoku fiemaʻu ke tau maama. This is a time that we must be enlightened. Ko e kuonga eni ʻoku fiemaʻu ke tau lele ulo ʻetau maama. This is a time that our lights must be on. Ko e tāpuaki mo e fakakoloa. Blessing and favor. ʻA e pukepuke moʻui ki he ʻEiki. To come and to hold on to a life for Christ. Talanoa mo e kiʻi faifekau pē taha, mau mo ʻilo pē faifekau. As I spoke, I was conversating with this faifekau. Talamai ʻe he faifekau. I said, Pastor, Tuʻo lahi maʻu pē ʻeku haʻu ki he fonua ni. Many times I have come to this country. Ko koe ko e tokotaha ʻeni. It's not my first time. Ko e hā e ʻuhinga. And I said, Yes, why? Te ke sio pē koe ki he moʻui. I said, You see the life. Te ke haʻu pē koe ʻo fakatokangaʻi. You will come and you will see it. ʻOku tala pē ʻakau hono fua. A tree is known by its fruits. Mahalo ʻoku foʻou ka ko e faifekau. And I said to the pastor, Ko e sio ki he ngaahi meʻa ko eni. I see these many things. Pukepuke pē ko e tau moʻui ʻa tautolu. Hold our lives. Tafoki tau ʻa taha ʻoku taki haʻu taimi nounou. We come that we're only coming for a short time. Tuʻu pē ke fakatokangaʻi he niʻihi ʻoku tau ngāue. There are many, just a few know our work. Ko e maama ia ʻiate kitautolu. That there is a light within us. Taimi ʻoku nau kata he lea ʻoku ʻikai ke sai. And maybe sometimes when we laugh at words that are not good, ʻIkai ke ma tokanga maʻana. But we are not concerned. Mafesi o fatu. We may see each other. Nau fiefia he meʻa ʻoku kovi. We are happy with what is given to us. Talamai pē folofola. Even the Bible says, Ko ia ʻoku fai kovi. He who does evil, ʻOku ne tekeʻi e maama. He pushes away God. ʻOfa he poʻuli. He loves darkness. Kāinga, he pongipongi ni. Church, this morning, ʻOku ou talanoa ʻo fakatokanga he pongipongi ko eni. I'm speaking to encourage us. Ko koe mo au ko e maama. You and I are light. Kapau ʻoku tau fiemaʻu fakaakeake e ngāue ʻa e ʻOtua. If we want the work of God to be revived, ʻIkai ko e faifekau pē ʻoku ke tuku ki ai. You're the pastor, not just the pastor. Ko koe mo au. You and I. Ngāue fakataha. Work together. Lotu. Pray. Feilaulau. Sacrifice. Fakahā ʻetau moʻui faka-Kalaisi. Show the Christ unto the world. Pea ʻoku ou tui ʻe fonu e fale ko eni. And I believe this church will be overflowing. ʻE te fiemaʻu ha holo ke lahi ange. We will need a hall that is bigger. He ko tautolu ʻoku tau fai e ngāue. It is not us that does the work. Laumālie ʻo e ʻOtua ʻoku ne fai e ngāue. It is the Spirit of God that does the work. ʻOfa atu ki he taha kotoa. Love to each and every one. Eni faifekau.